Insung Maicham, August tarik 2. Thagau Thiangtho nasep. Changtel: Johan bung 16, chang 12 leh 13. La kiang un gen ding tamtak ka nei nalai hi; himaleh, tu'hin la tin ta di pua hi. Bang hitaleh le, ama Thagau Thiangtho thutak chu a hung tun tak leh, thutak zosia'n hun puilût intin, ama phuak kawm in thu gen pua'ntin, a hiat tapote chu gen intin, thil hung tung dingte chu hun hiatsak in a. Thagau Thiangtho nasep poimaw ma ma chu mihingte'n hukdamna a chan theina ding ua siam hi ahi. Hukdamna a um theina ding ua chun mihingte chu a gitlo danteu leh a chung gik danteu leh gawtna maitua ding mabâk ahi danteu a hiatsak masak sek ahi. Zia gual mite chu a gitlo leh gawtna a tuak dingteu lak ah kipat a pawtdaw theina ding un, Lal Jesu Khrista chu a kawkmu ngal a, simna, kisikna leh kile kitna a neisak sek ahi. Khrista a hiat theina ding un a lungthim uh a sukvâk piak sek a, lungthim thiang leh hâlchiam tak ah amau ut thu ngei ah a chia dingin a suhal sek ahi. Mihing sual ah pûk tate'n amau hatna leh theina bep mang ah Pathian lam a têl zaw kit thei tâk lo ziak un, Thagau Thiangtho chun a doi têlnateu chu chawktho in, Thagau panpina jal ah chun a têl thei sek uh ahi. Jesu Khrist chu Lal leh Hukdampa a pom theina ding un a panpi sek ahi. Thagau Thiangtho chun Jesu hukdamna changtute hinkhua ah chun phatna ga chitin a sêmdok sek a, a hinkhua ah kipat thagau ga mu dingin a hung pawt sek ahi. Bang gual ah thiamna nei sângte le Thagau Thiangtho puihuaina hi a lungthim uh puihuaitu ahilo leh, Lal Jesu hukdamna hi a muchian thei pua a, a pom thei ngailo uh ahi. Lal Jesu i muchian jel ua, a hukdamna i chan jel theina ding un leh amau, eimau ah phatna ga a hung ga daw jel theina dingin Thagau Thiangtho hi chial in Thagau Thiangtho ah um zing hitiu.